Povoto Rhakho, Chozuba Village. Küneshoyi Zuo, Sithozu navü. Referee. Povoto Rhakho. Ini pale kemi la sekuto, sijo 33, Povoto Rhakho, Sithozu navü. Ini po 33. Ati bela referee limoke, Küneshoyi Zuo, Sithozu navü, feda. Sithozu zene, ray moshi, percent, le tepare, ba percent, kami pe ole kochi mu, kachi hi ismaya. Higher Secondary School ka. Ati benari, referee limoke, Küneshoyi Zuo, feda.